ဂါႏဂေါႏ မင်္ဂလာႏဒျာႏ။ အကဲယိုနဝ်ꩻ ခွင်ဝေါ်တောမ်ႏဒျာႏ ဟံႏခရာႏ ဟိုပုံꩻဖဲ၊ စဲ့နီၤ ဟိုပုံꩻဖဲ လင်းလောင်းဗွန်ဒိုး ပငါဗြႃး နံစံတီ အဝ်ႏထီႏဗာႏဒျာႏ။ ဟံႏနဝ်ꩻကိုနဝ်ꩻ မင်းတော်ဘာကျမ်းကျမ်း ဝေးစမိန်နဝ်ꩻ တဲတဲကစၢၢ် ကရီးတဲကစၢၢ် ဒင်ပြားနေပါလဲ ခရဲနေပါလဲ တလင်း၊ ဒါယိုကိုနဝ်ꩻ ကစၢၢ်မင်းတော် ထွင်ထွင်ဒင်ဒင် ကျား။ ဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေကိုနဝ်ꩻ ဝင်အောက်ထစ်ဒရန်မနီ ရေပေါ်ရေအောက် လေပေါ်လေအောက် နိုင်ငံတော်ပိုင်ကရောနဝ်ꩻ ဝင်အောက်ထစ်လဲဒရန်။ ကဒါယိုကိုနဝ်ꩻ နိုင်ငံတော်ပိုင်ကိစ္စတဲကစၢၢ် တမင်းတော်ဒါ၊ မင်းဖေးစေ့နေမိုင် လင်းလောင်းဗွန် ဝင်ကအချွါငါ ပငါဗြႃး လိုꩻကအချွါငါ စၢ်နီၤ အလန်ဖရီးချန်ဖေးနေ မီးရိုးကျနော်ကျနော် အလန်ဖရီးချန်တဲ ဒါ မင်းနဲဗာႏ ဥပမာနဝ်ꩻ နံစံစဲင်ဖဲ ဝင်အောက်ထစ်ကျားဒျာႏနဝ်ꩻ မွိုးဖါ လူထုနဝ်ꩻကိုနဝ်ꩻ လုပ်လဒျာႏ မာꩻလဒျာႏ ထွာတတ်တမမိုင် နိုင်ငံတွေကအီးထေးအမ်းဒါအမြတ်စား ကျနော်ကျနော် တုင်နုလန်ဒါ လူထုတဲ တမ်းစေ့နဝ်ꩻ ဒါနဝ်ꩻ ယွင်လန်ဒါ ပြဆန္ဒအုံမိုင်ဖုံႏ အနာလွေဟံးဟံး ပပ်ဖေးချာဒုမ်ထဲင် ခလါနဝ်ꩻနဝ်ꩻ။ လုပ်တဲလဒျာႏ မာꩻလဒျာႏ လွိုင်းနင်ကမ်းကျိုးထွာတတ်တမမိုင် အရာႏစား ကျနုနက်ဒါ ကျနဝ်ꩻ ယွင်လန်တဲင် နမ်းတဲအခမ်းဒျာႏ ချွပ်နဝ်ꩻ လိုမ်းတကာတဝ်း။ ဝင်လွေးနေတဥပဒေနဒါ နံနခမ်းဗာႏ၊ ခရင် နံဖေးနေကခမ်းဗာႏ မွိုး နံနံတမ် အနဲမဲမဲ နံနံဥပဒေဗွန်ကို ဒါနံမာꩻလတမိုင် နံအလိုယူဒျာႏ ကျနော်ကျနော် ယူတဝ်းတဲင် စံစဲင်ဖဲ နံစံစုမ်တိမ်ဗာႏ ဖိုလဲၣ် နဒါ ယိုခါနထွာကဲလဲၣ် ဟိုပုံꩻဖဲ။ ဟိုပုံꩻဖဲနဒါ အဝ်ႏတဲအချွါစၢ်လိုမ်း အီးဖရီးချန်ဖေးစၢ် ကျနော်ကျနော် ကစၢၢ်တထီႏတဝ်းစၢ်နဲနီၤ။ နမယိုအကိုနဝ်ꩻ ဟံႏရကဝင်းနဝ်ꩻ တဲတဲစေ့လောဒျာႏ ပငါဗြႃး မင်းတော်ဘာကျမ်းကျမ်းနဝ်ꩻ ဟံႏနဝ်ꩻကိုနဝ်ꩻ လိုꩻကျားတီးဟိုပုံꩻစၢ် တမမိုင်တဲ တဖြေးဗွန်ဒါ နဝ်ꩻကိုနဝ်ꩻ တဝ်းနဝ်ꩻ ပုဂ္ဂိုလ်ဗွန်တဲ ခလါကအါခံနဝ်ꩻ ဝင်အဒေါ်ဒရန် မာꩻမွိုးတလပ်မွိုးတုဲင်နီၤ။ စံအိုင်ယိုအိုင်လဒျာႏ ထွာတတ်တမိုင် ပော်စံအိုင်ယိုဒျာႏနတဲ မင်းခရဲဗာႏခမ်းတဲ ဗာႏခဲတဝ်း ယန်ဆာနဝ်ꩻ နတဝ်းတဲင်ဒါ နက်ဒါ တုင်နက်တဲင်ဒါ မာꩻလမ်းတန် မာꩻလမ်းတန်။ ယိုခါနဝ်ꩻ ဝင်လွေးနေတဥပဒေနဒါ ကျနုဥပဒေယိုနဝ်ꩻ နံစံတီ မာꩻလအနဲမိုင် အလိုယူလဒျာႏနံနီၤ။ ကဖြေးဒါနဝ်ꩻကို မင်းတော်ဘာကျမ်းကျမ်း နောင်တောင်ကျောင်းကဲနဝ်ꩻ လမ်းတဗာႏနဝ်ꩻ ကျဲတနံၤ ကျဲပိုလမ်း အဝ်ႏတလမ်း၊ ကျဲပို အပိုမူနဝ်ꩻ အဝ်ႏ အဗာထၢင်၊ အဖါနဝ်ꩻ အဝ်ႏခနဝ်ꩻဖဲ ကျဲတနံၤ ကျဲနအါနဝ်ꩻ နဝ်ꩻကိုနဝ်ꩻ ကျဲတနံၤနအါ ယင်းတဖဲနဝ်ꩻ ကတီဒါတနတ် ခင်နဝ်ꩻတဲ၊ ကတီဖေးဒါတူရိင်စံတနတ် ခင်နဝ်ꩻ၊ ကထွာဒါတုဲက်ပွဲ လိုင်းဟံးနဝ်ꩻ ကတီဒါတနတ် ခင်နဝ်ꩻတဲ လိုꩻနဝ်ꩻကိုဖုံႏနဝ်ꩻ အလွေးဖဲတူရိင်စၢ်နဝ်ꩻ အါတန်နဝ်ꩻစၢ်နဲနီၤ။ ကွဲဒါ ကစၢၢ်ခွဲးကျနော် တမွေးဒါ ကစၢၢ်ကမန်ဒိုနဝ်ꩻ တမိုင် ဝင်လွေးနေတဥပဒေတဲ နံတဲ အလိုစေ့နဝ်ꩻတဥပဒေ လိုꩻကအဒေါ်ကထၢင် လင်းလောင်း ပငါဗြႃးဖုံႏနဝ်ꩻတဲ လိုꩻကအဒေါ်ဒါ ငဝ်းကျနော်ကျားဖုံႏနဝ်ꩻ လန်လဲ လန်နဲ မနံလန်ဖရီးချန်နဝ်ꩻ နဝ်ꩻဝင် အလိုမာꩻဒျာႏ ကျနော်ကျားဒျာႏ။ စဘောတရလိုꩻကဝေဖန်ကထၢင်နဝ်ꩻ လန်နဲ လန်ဟိုပုံꩻစံဒါ လန်ကျူလောင်ဒါ နံဖရီးချန်နေမိုင် နေတဥပဒေဖဲနဲ အလိုမာꩻဒျာႏ ကျနော်ကျား ကအီးမာꩻဖေးနေနဝ်ꩻကျား ကစၢၢ်တထီႏဒါ၊ ကစၢၢ်မန်ဒိုတမိုင်နဲ ကရောနဝ်ꩻ ဝင်လွေးနေတဥပဒေတဲ မင်းတော်ဘာကျမ်းကျမ်းနဝ်ꩻ နံစံတီ တောင်းကီကလတ်တဲ ကလဲင်ကိုခဲအကျူ ဝဲစံနဝ်ꩻ ပော်ရို အွန်ခရဲတဲ ဝင်ခရဲလိုဗာႏ ခလမ်အဆာထိ ဝင်ဖေးကယံ ကိုးကျား ကျနော်ကျားနဝ်ꩻ တတဲန်ဒါ အနဝ်ꩻ တောင်းကီကဲ ထၢင်ဖဲ ကထွာဒါ ဟဲတမိုင် ကံမယီထွဲဖဲ ခလမ်ကိုးကျား ပာ်တဖေးတဝ်း။ နမ ဟိုပုံꩻယိုနဝ်ꩻနဝ်ꩻ ယိုကခါ လမ်းအင်ခေကဝ်ဒါ တရံးနံဒျာႏနဝ်ꩻနဝ်ꩻ နဝ်ꩻအတွက်တာ ကျနော်ကျားနဝ်ꩻနဝ်ꩻ ဝင်အွန်စံခါဖဲလဲၣ် ကျန်ဟံႏကိုးကျားနီၤ။ အွန်ခါလဲၣ် ဟံႏကိုးကျား၊ ဟံႏကိုးကျားနဝ်ꩻ အွန်မကိုးနဲ အွန် နောင်တောင်ကျောင်းကဲ ထၢင်ဖဲ၊ နောင်တောင်ကျောင်းကဲ ထၢင် ဟံႏကိုးကျားနဝ်ꩻနဝ်ꩻ ဗာႏတမုဲင်ꩻမ အွန်ႏတဲ့ ယိုနဝ်ꩻ ဝင်ꩻအီႏမာꩻ မြို့ပြစီမံကိန်း၊ ဝင်ꩻ နိုင်ငံတော်စီမံပိုင်ခွင့်ရှိသောမြေ ထွာလဲဉ်း၊ နိုင်ငံတော်စီမံ ဖန်ဖြယ်လꩻခွင်ꩻ အဝ်ႏဒါႏ ဟံႏထွာလဲဉ်း စနဝ်ꩻကျာꩻ နဝ်ꩻမ ဝင်ꩻအီႏမာꩻလွေꩻ ဝေင်ꩻဟိုပုံꩻ မြို့ပြစီမံကိန်း ကအီႏခြဲလွေꩻဒါႏ ခင်ႏလမ်းနဝ်ꩻတဲ့ ခင်ႏလမ်းနဝ်ꩻကိုနဝ်ꩻနဝ်ꩻ ဆေးရုံဆေးခန်းဖုံႏ၊ စူပါမားကတ်ဖုံႏ ကထွာဒါႏ ကားတန်ဖုံႏ၊ ယတ်ခင်ႏလမ်းဖုံႏ၊ အားကစားကွင်းဖုံႏ၊ တက္ကသိုလ်ဖုံႏ၊ မြို့ပြစီမံကိန်းကို ကလိုအပ်ဒါႏ ကွင်းကလက္ခဏာ ဗွေဗွေ ပျဲ ကျုံကျုံနဝ်ꩻကျာꩻနဝ်ꩻ ဝင်ꩻအီႏအွန်ႏဖေႏ ခင်ႏလမ်းနဝ်ꩻကိုနဝ်ꩻနဝ်ꩻ ကစဲဉ်ႏထာꩻတဲ့ အဝင်ꩻပစာ စီခါꩻ အဝ်ႏ ဝင်ꩻအီႏမာꩻဒါႏ စီမံကိန်းနဝ်ꩻ တဗာႏလွုမ်ꩻ နဝ်ꩻတဲ့ ဝင်ꩻဖေႏစီခါꩻ ခင်ႏလမ်းကိုးကျားနဝ်ꩻကိုနဝ်ꩻနဝ်ꩻ စဘောတရာꩻ ပေ 60 ပတ်လည်ဖုံႏ၊ 40 ပတ်လည်ဖုံႏ ဝွေꩻသီး ကအွန်ႏထာꩻခါꩻဒါႏ နဝ်ꩻကိုနဝ်ꩻနဝ်ꩻ အငဝ်းကရိုꩻနဝ်ꩻနဝ်ꩻ ဝင်ꩻဖေႏကိုးကျားတဲ့ ဝင်ꩻခြမ်းဟံႏ နဝ်ꩻငဝ်း ဝင်ꩻကွီနဝ်ꩻ တမွေးတဝ်း။ ဝင်ꩻမဉ်ႏမာꩻနဝ်ꩻ မဉ်ႏ ဝင်ꩻအီႏဖောက်တဖူꩻ၊ အနဝ်ꩻစွတ်ဒေါ့ꩻ အလိုꩻမာꩻ ထီကန်ဖုံႏ အနဝ်ꩻ မေႏထွန်ဖုံႏ စနဝ်ꩻကျာꩻ နဝ်ꩻမ ဗော့ꩻ ပေ 60 ပတ်လည်တဲ့ ဥပမာ သိန်း 50 နဲ့ သိန်း 20 နဲ့ သိန်း 15 နဲ့ စနဝ်ꩻကျာꩻဖုံႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏတဲ့ ရိုꩻနဝ်ꩻနဝ်ꩻ အီႏသွုံꩻလွေꩻခဲအီႏတဲ့ အီႏကဲဖော်ဒါႏ ဒုံလမ်း အံႏယာနဝ်ꩻကိုဖုံႏနဝ်ꩻ စနဝ်ꩻ နဝ်ꩻမ နီမဉ်ႏလꩻ ဟံႏကိုးကျားယိုနဝ်ꩻ တန်ဖိုးနဝ်ꩻ ယင်းတန်ကဲထဲင်းနဝ်ꩻယိုခါꩻ ယင်းတန်ကဲထဲင်းနဝ်ꩻယိုခါꩻ ထွာတရာꩻဝင်ꩻ မေးဂရန် ဟံႏဂရန်လꩻနဝ်ꩻ စနဝ်ꩻ ဟံႏဂရန်ထွုံႏလꩻ စနဝ်ꩻကျာꩻတဲ့ တန်ဖိုးတဲ့တန် တနီႏခါꩻ နေင်ႏ 5 နေင်ႏ 6 နေင်ႏ 10 တောႏတွင်ႏကို ဗော့ꩻနဝ်ꩻကိုနဝ်ꩻ မြို့ပြစီမံကိန်း ဗော့ꩻထွာလွဉ်မွေးနဝ်ꩻ နီနဝ်ꩻ အဝ်ႏသူကျန် ခင်ႏလမ်းသာယာ စနဝ်ꩻကျာꩻ နဝ်ꩻနဝ်ꩻ အလိုꩻဖြောင့်စာ ဝင်ꩻမာꩻနဝ်ꩻ တွမ်ႏဥပဒေတဲ့ နီတဲ့ လွိုက်နာꩻဥပဒေနဝ်ꩻ နီနဝ်ꩻ အလိုꩻကွုက် အလိုꩻမာꩻ အလိုꩻထွင် နီတဲ့ ဖေႏနီကာႏ သွုံꩻတင်ဗာႏမွုန်း အလိုꩻထွုံႏတဲ့နဝ်ꩻ ယိုအကိုနဝ်ꩻနဝ်ꩻ လိုꩻလက်ဖုံႏ အဝ်ႏ ကစမဉ်ႏခြုဲင်းနယ်ႏ လိုꩻလက်ဖုံႏနဝ်ꩻ မာꩻနဝ်ꩻမာꩻနဝ်ꩻတဲ့ လွဉ်ဖြေဟံႏနဝ်ꩻကို အီႏလꩻ အကိုးကျား နမ်းခြောင်ꩻ စနဝ်ꩻကျာꩻနဝ်ꩻ ဝွေꩻသီးအသီး စီသီးနဝ်ꩻကျာꩻ တွမ်ႏသီးဖြေ ဖြေသူတဲ့ ဝွေꩻသီးအီႏထူႏလွဉ်ဟံႏ ဝင်ꩻကပ်ဖြေဒါႏ အကိုးကျား ဗော့ꩻထူႏလꩻ အကိုးကျားနဝ်ꩻတဲ့ ဟံႏဂရန်နဝ်ꩻ ပေါက်ဂရန်ပေါက်တဲ့ အငဝ်းအီႏကာႏနဝ်ꩻ ကျာꩻနဝ်ꩻ ဝွေꩻသီးတွက်လꩻလဲဉ်း။ နဝ်ꩻမ လိုꩻကလင်လက်ဖုံႏနဝ်ꩻ ဝင်ꩻမာꩻစနဝ်ꩻ နီသီး လိုꩻယာဟံႏမိုနဝ်ꩻ တသေနာႏတဝ်းဒေါ့ꩻ နာꩻယွုမ်း ဗော့ꩻပါထွာ တလဲင်ႏလွောင်ႏ နာꩻယွုမ်း ဗော့ꩻပါဒေါ့ꩻ အတွိုင်ႏနဝ်ꩻ ကျာꩻ တဝ်း ရိုꩻလွိုက်နာꩻ ရိုꩻမာꩻတဲ့ အနာꩻလိုနဝ်ꩻနဝ်ꩻ နီသီး လမ်းခင်ႏတဲ့ သွုံးတဲ့ ဝင်ꩻမဉ်ႏလွေꩻနဝ်ꩻ တွမ်ႏဥပဒေအလားတဲ့ နီသီးနဝ်ꩻ အီႏအခမ်းတဝ်းတဲ့ ခွေ နီသီးနဝ်ꩻ ဆာနီသွံႏလဲင်း လွုမ်ꩻတကာႏတဝ်း ဆာလစ်ꩻငတ်ꩻသူလဲင်းနဝ်ꩻ ကျာꩻ စနဝ်ꩻ နဝ်ꩻမ ဟံႏဟိုပုံꩻကိစ္စနဝ်ꩻ မဉ်ႏနီကွဲစံ တရာꩻတထီ ထယူဒျာႏနဝ်ꩻနဝ်ꩻ ယိုကခါꩻ ကအဝ်ႏဖြေငါႏနဝ်ꩻ အခြော ကိုးကျား စနဝ်ꩻ ကလင်ခွေ ကိုးကျား ယိုကခါꩻနဝ်ꩻ ယံထူႏလꩻလꩻ စနဝ်ꩻ ထူႏလꩻလꩻ နဝ်ꩻထွိုမာꩻ ခဲခဲ အနီ ကလိုꩻဖေႏနီမာꩻ ကလိုꩻသင်နီမာꩻ စနဝ်ꩻကျာꩻနဝ်ꩻ နီအတာႏ အကျိုးတရာꩻ ဖေႏနီကအဝ်ႏ နီမာꩻ ပါမာꩻ ယိုဒါႏ စနဝ်ꩻ ဟံႏယိုနဝ်ꩻနဝ်ꩻ ဝင်ꩻ နိုင်ငံတော်စီမံပိုင်ခွင့်ရှိသောမြေ ထွာလဲဉ်း၊ နိုင်ငံတော် ဖြယ်ခွင်ꩻလꩻ ဟံႏနဝ်ꩻနဝ်ꩻ ကျာꩻတဲ့ ဝင်ꩻအီႏမာꩻ မြို့ပြစီမံကိန်း၊ ဗော့ꩻဝင်ꩻမာꩻလဲဉ်း မြို့ပြစီမံကိန်း ယိုနဝ်ꩻနဝ်ꩻ ရဲတဲ့ တလꩻတဝ်းနဝ်ꩻနဝ်ꩻ ဝင်ꩻလွေꩻနဝ်ꩻ တွမ်ႏဥပဒေအလားတဲ့ နီဖေႏနီက နီနာꩻမွုန်းနဝ်ꩻ ယိုဒါႏဒါႏ သဝင်ꩻ ကစနဝ်ꩻ မဉ်ႏဖေႏကပ်ငမ်း စနဝ်ꩻ နဝ်ꩻလွုမ်ꩻတကာႏတဝ်း ဟံႏဟိုပုံꩻ နဝ်ꩻကို ရာဇဝင်နဝ်ꩻနဝ်ꩻ အလွိုက်တဗာႏ ကစမဉ်ႏခြုဲင်းဗာႏနဝ်ꩻ အညက်တဲ့ စနဝ်ꩻ ဝင်ꩻကဆာဒါႏ တကွက် နီသွံႏသိန်း အဝ်ႏ လစ်ꩻငတ်ꩻသိန်း အဝ်ႏ ကျိုꩻနဝ်ꩻ စနဝ်ꩻ ပဖြာꩻနဝ်ꩻတဲ့ သီထွာလဲဉ်းနဝ်ꩻ စနဝ်ꩻ နဝ်ꩻမ ခွေ ကစမဉ်ႏခြုဲင်းနယ်ႏအာ မာꩻထာꩻတဲ့ ဟံႏကိစ္စ ဟံႏပြဿနာ ယိုနဝ်ꩻနဝ်ꩻ ဟာဟဝ်ဒါႏဒါႏ နီတွမ်ႏ ဥပဒေဘောင် ကိုတဲ့ နီဖေႏနီက နီနာꩻမွုန်းနဝ်ꩻ အလိုꩻ စဲဉ်းစာꩻယို ရိုꩻရိုꩻတဲ့ အကျောင်ꩻ ကစမဉ်ႏဖေႏကပ်ငမ်း နဝ်ꩻနဝ်ꩻ သွူဩ။ ကေႏဇူꩻတင်ႏဩ။